Nyɔ̌nuzángbe azǎn 23gɔ́ ɔ́ kpódó axɔ́súzángbe azǎn 24gɔ́ ɔ́, Zofínkplɔ́sun xwe 2023gɔ́ ɔ́ tɔn gbe. Glexwé, gbe yi sɔ gɛngɛnnyíblótɛn agunta Batísi lɛ́ɛ tɔn ɖo Vǎsexó. Agunkplátɔ́, lɛ̌ngbɔ́nyitɔ́ kpogɛ, agunmɛxó, mɛɖiɖe agun tɔn, ɖibla yi 300 mɔ̌ wɛ kplé yěɖée, bó sɔ́ ylɔ̌ nú gbɛ̌ta e xwe aza nú kplékplé mɛ agun Batísi tɔn e ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban jí lɛ́ɛ bǐ. Walɔ mɛ wɛ é ko ɖe nú agun Batísi tɔn lɛ́ɛ bɔ xwe ó kpé tɛgbɛ ɔ́, è nɔ bló kplé mɔ̌hunkɔtɔn, lobo nɔ yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí, bó nɔ se xó sín gɔnu ɔ́ sín gǎn lɛ́ɛ nu. Lě e è zán kwɛ́ gbɔn ɖo xwe e wá yi é mɛ é, lě e è ka ɖo kwɛ́ ná zán gbɔn wɛ ɖo xwe yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ é ɔ́ bǐ wú jɛ́n wɛ è nɔ kɛ nu dó. Nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, 33gɔ́ ɔ́, é wɛ è bló xwe élɔ́ mɛ. Mɛɖaxó Arthur Kɛnmagbaxóxwé, é gosín Parakú dɔ̌n bó wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín tɛnmɛ lo ɖɔ kpɛɖé nú mǐ. Nyɛ wɛ nyí nukɔntɔ́ e xwe aza nú mɛ wínnyáwínnyá kplɔ́nyijǐ alavɔ tɔn Club des Jeunes Parakú tɔn lɛ́ɛ é. Un wá Glexwé fí bó wá AG Général Baptiste, responsable Baptiste lɛ́ɛ tɔn. Sín sɔ ɔ́, jeudi e wá yi wɛ mǐ kó wá bó kó bɛ́, bɔ nǔ e è nǎ ɖɔ kún bó sɛ sin xwe ná wɛ nyí ɖɔ ɖo sɔ sín kéze ɔ́ mɛ, nǔ ɖaxó e wú mǐ kɛ nu dó, bɔ è kplɔ́n nǔ mǐ dó é ɔ́ wɛ nyí ɖě e ka hɛn ná wá gbɔn bɔ ayǐkúngban mɛtɔn ɔ́, è nǎ bló bɔ ayǐkúngban énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé sá ná wá yí sín mɛ sí, mɛɖé sá ná sún vǎvawun bó ná yí ayǐkúngban énɛ́ lɛ́ɛ sín mɛ sí ǎ. È kplɔ́n nǔ mǐ dó xó mɔ̌hunkɔtɔn jí, bɔ nǔ ɖaxó e mǐ hɛn mǐ ná hɛn ɖo nǔ énɛ́ mɛ kpowun wɛ ɖɔ jí é ɖe, nú ayǐkúngban mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé ma sá ná cí te bó ná ɖɔ mítɔn wɛ, abǐ bó ná yi sa ɖo gǔdo mǐtɔn bɔ é ná dɔn tagba wá ɔ́, wěma ɖokpó tíin bɔ axɔ́sú ylɔ́ ɖɔ titre foncier. É ɖɔ wěma énɛ́ ɔ́, mǐ mɛ bǐ xwíí ɖó ná xo kan tɔn bó ná ɖó. Mǐ ɖó wěma énɛ́, mǐ hɛn mǐ ná ɖó gǎnjɛwú kpíkpé ɖɔ jí é ɖe, mǐ nyí ayǐkúngban nɔ. Amɔ̌ mɛ e ma ɖó wěma énɛ́ ǎ bó ɖó wěma ɖěvo, convention du terrain kɔn, wěma ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, mɛ énɛ́ ko ɖo ayǐkúngban nɔ ɖěbǔ nyí wɛ ǎ. È kplɔ́n nǔ mǐ gěgé ɖo ali tɔn nu, afɔ e mǐ ná ɖe bɔ ayǐkúngban énɛ́ lɛ́ɛ ná húzú mǐtɔn bɔ mǐ ná yí titre foncier, è kplɔ́n nǔ mǐ ɖo ali tɔn nu bɔ é víví nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ mǐ kan nǔ gěgé byɔ́ d'é jí. Égbé sín azǎn, vendredi sín azǎn, mǐ lɛ́ bɛ́ kpódó titomɛ égbé tɔn lɛ́ɛ kpó, bɔ mǐ lɛ́ ɖɔ xó. Nǔ e jí mǐ ɖɔ xó dó tawun wɛ nyí ɖɔ è ɖɔ xó nú mǐ dó titomɛ ɖé lɛ́ɛ jí, bɔ titomɛ e jí mǐ ɖɔ xó dó é wɛ nyí ɖɔ budget nú è zě gɔnu Batísi tɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e nyí budget Batísi tɔn ɔ́, mǐ kɛ nu d'é wú, budget wá yi é, mǐ kɛ nu d'é wú bɔ ée ná bló ɖo xwe élɔ́ mɛ. Kwɛ́zínkan mǐtɔn, nǔ e è nǎ ɖe ná zán kwɛ́ gbɔn ɖo xwe élɔ́ mɛ é ɔ́, è ɖɔ xó nú mǐ d'é jí bɔ é víví ɖokpó ɖokpó mǐtɔn bɔ mǐ yi ama d'é bó ɖɔ xó d'é jí, bɔ mǐ ka lɛ́ wá mɔ ɖɔ jí é ɖe, président mǐtɔn Kakpo Marc kpódó azɔ̌gbɛ́ tɔn lɛ́ɛ kpó, mɛ e xo kpó ɖó ní azɔ̌ kɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě zé titomɛ ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ ɖ'ayǐ bɔ mǐ mɔ ɖɔ jí é ná dó alɔ mǐ titewungbe, bónú nǔ ná jɛ hungbe bó jɛ gangbe ɔ́, yě ɖo kan tɔn xo bɔ mǐ ɖésú mǐ mɔ bɔ mɛ e wá assemblée xwe élɔ́ mɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí kpa gbe ná. Mǐ mɔ ɖɔ xwé ɔ́ gbe ɖésú ɔ́, titomɛ gěgé jɛ nǔ nú, bɔ lě e wǔvɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ e wá fí hweɖé hweɖé lɛ́ɛ nu, wǔvɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ nɔ mɔ gbɔn lɛ́ɛ ɔ́, è mɔ wǔvɛ́ gěgé ɖo xwe élɔ́ mɛ ǎ. Donc mǐ ɖɔ ajǎmatíó nú président mǐtɔn Kakpo kpódó mɛ e gɔ́ ní ɖo azɔ̌ kɔn lɛ́ɛ kpó, bó byɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ ɖɔ ní lɛ́ dó alɔ yě, bónú nǔnywɛ́ yětɔn ní lɛ́ jɛ jí, bónú alɔkpa ɖé ná lɛ́ bló gbɔn bɔ xwe ɖěvo e ná wá ɔ́, titomɛ ná lɛ́ jɛ lɛ̌ jí, bɔ nǔ bǐ xwíí ná lɛ́ jɛ hungbe bó jɛ gangbe ɔ́, é ná lɛ́ nyɔ́ hú gǎn mɔ̌, é ná lɛ́ víví mǐ titewungbe. Ɖi lě e mɛɖaxó Kɛnmagbaxóxwé ɖɔ nú mǐ gbɔn din ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lě nǔwiwa lɛ́ɛ ɔ́, yě yi linsin linsin ɖo axɔ́súzángbe lě e è ko to gbɔn é. Agunzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, agunmɛxó lɛ́ɛ, agun sín mɛɖiɖe lɛ́ɛ, lě e è nǎ bló gbɔn bɔ nǔ e è sɔ́ ɖ'ayǐ lobo ná wa ɖo xwe élɔ́ mɛ ɔ́, é ná yi nukɔn é. Lě e è nǎ bló gbɔn bɔ nǔ e è wa nyi do ɖo xwe e wá yi ɔ́ mɛ ɔ́, è ma sá lɛ́ vɔ́ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ǎ é. Bǐ jɛ́n wɛ agunzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě kɛ nu d'é wú tɛnmɛ tɛnmɛ. Ée è ka bló nǔ lɛ́ɛ bǐ fó é ɔ́, è ka nyi bǒ cyɔ glá wa ɔ́, é má nyí atín wɛ yi kú ǎ cé? Mɛɖaxó Désiré Alabwɛ́, nya énɛ́ wɛ nɔ kpé nukún dó tito wú ɖo gbɛ̌ta e xwe aza nú kplékplé mɛ agun Batísi tɔn e ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban jí lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ mɛ. Nɛ̌ mi ka wa nǔ gbɔn, bɔ nǔ lɛ́ɛ wá yi dó nǔ ganjí káká jɛ fí din? Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Alabwɛ́ Désiré, bɔ nyi wɛ kpacɛ dó è nǎ to nǔ ɖo gbɛ̌ta mǐtɔn e è ylɔ́ ɖɔ agun kplékplé sín gbɛ̌ta e è ylɔ́ ɖɔ Union des Églises Baptistes du Bénin é ɔ́. Nyɛ wɛ nyí mɛ e nɔ to nǔ ɖo gbɛ̌ta mɛ é. Bɔ un ka mɔ ɖɔ jí lé azǎn ɖé bɔ mǐ sɔ́ ɖó te, mǐ nɔ sɔ́ te xwewú xwewú, bó nɔ bló, bɔ mɔ ɖɔ xwe éyɛ́ mɛ tɔn e mǐ sɔ́ ɖó te bó ɖo blǒbló wɛ é ɔ́, é víví nú mì bó ná awǎjijɛ ɖé mì, ɖó nǔ e zɔ́n ná awǎjijɛ mì wɛ nyí ɖɔ jí lé, mǐ lɛ́n ɖěbǔ ɖɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ná tɔ́n sɔ lɛ́ɛ, mǐ lɛ́n ɖěbǔ nɔví lɛ́ɛ ná tɔ́n sɔ lɛ́ɛ ǎ. Mais yě tɔ́n bɔ ɖě yě tɔ́n gbɔn é ɔ́, é víví nú mì káká bɔ ɖó yě tɔ́n sín fí lɛ́ɛ bǐ, mɛ e ɖo nord lɛ́ɛ wɛ a, mɛ e ɖo fí ɖé fí ɖé a, bǐ xwíí tɔ́n bó wá bɔ mǐ mɔ ɖɔ jí lé é wǒ, nǔgbó nǔgbó ɔ́, agun mǐtɔn sín nukɔnyiyi ɔ́, é myá nukún nú agunví lɛ́ɛ bǐ, é myá nukún nú agun lɛ́ɛ bǐ xwíí bɔ xomɛ hun bɔ mǐ dó kpɛ́ nú yě. Mǐ ka wá fí ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí tutomɛ lɛ́ɛ ɔ́, é yi lǐɛ́ngbè lǐɛ́ngbè ɖě ba gbɔn mǐ ɖé. É ko nɔ bló nǔ káká bɔ tutomɛ bǐ kpɛ́n jlɔ́ ǎ, mais nǔ kpɛɖé kpɛɖé ɖé wú jɛ́n wɛ. Nǔ kpɛɖé kpɛɖé ɖé wú lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ mǐ ko tó kɛ́n, yě ɖɔ ní kɛ́kɛ́ bó sɔ́ kɛ mǐ, bónú hweɖévonu mǐ ná bló ɖó bó ná nyɔ́ hú mɔ̌. Mɛɖaxó Marc Gabriel Kakpo, gǎn ɖaxó e xwe aza nú kplékplé mɛ agun Batísi lɛ́ɛ tɔn ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban jí é, mǐ yí xó kpɛɖé nu tɔn. Nyɛ ɔ́, nyǐkɔ ce nɔ nyí Kakpo Gabriel Marc, bó nyí pasteur, bó nyí président union église baptiste ɖo Benɛ́ lɛ́ɛ tɔn. Aklúnɔ wa fɛ́nú mǐ, bɔ mǐ wá bó wá bló kplé mǐtɔn e mǐ nɔ bló ɖo xwe ɖokpó ɖokpó mɛ é, bɔ é nɔ kplé agun nukɔntɔ́ lɛ́ɛ bǐ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ assemblée générale ɔ́. Énɛ́ wɛ mǐ wá sín sɔ, bó ka wa azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, bó xlɛ́ ɖě mǐ wa azɔ̌ gbɔn ɖo xwe e wá yi é mɛ é, ɖě mǐ zán akwɛ́ gbɔn ɖo xwe e wá yi é mɛ é, tito akwɛ́ tɔn nú xwe e mɛ mǐ ɖe din ɔ́, kpó nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ bló. Nɔví lɛ́ɛ ka wá, nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu e nyí nukɔntɔ́ ɖo agun lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě wá sín agun tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo Benɛ́ lɛ́ɛ bǐ mɛ, bɔ mǐ nɔ kpɔ́, bó nɔ fífá mɛ, bó bló nǔ bǐ, bɔ susu ɔ́ bǐ nyí Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ mǐtɔn tɔn. Lě e nǔ lɛ́ɛ yi gbɔn nú mi tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́ nɛ́, mɛɖaxó Hwɛtɛ́ Hunsa é ɖó hǎ nú mi nɛ́, bó ná ɖɔ nú mi ɖɔ lé, afin ta yi nu.